Ulu dadi buha panamna na Mauri da Yesus Kristus, na igi kan ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Bahasa Anakalang. Ba dad pa ba ta baca na lipulung ni Mauri, malaka ta habayang. Yagama o Mauri huhu anamu ba ma kahuru karada tahagamu, ba ma wuda lupa jaga, ba ma haila pamano pagia na ngaramu. Mula kadakada mu ka au Mauri, ma kadaningu papawa ga mania ma hatau-hatau. Walung talat na malapahu, ta lapa ka tarahinaya. Diraka piakuna ba iga ma ta magalul yak tahadona mula pa ai panama ngumi. Taka tarahinaya Mauri, buhang meka patingi rangu ya na lipulungum. Woga maka nam pengu manyakat. Karaka piakuna ba ma penya na pulungum, woga ma kalua ka ma maka ba mapahalaku ya. Mula ni Mauri Yesus jaka dinga na pamani ma. Amin. Ulu dadi buha, na renungan da yai ta diki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna Bakehanaunya na Padenung Wiki. Walung ta Injil Lukahu kawodu 16, bajar 14 lapa ta bajar 18. Na papatada da, jeka dika na bajar 15, na mawina na lingna: Taka duna na panewi ja duda. Nyia mi ba mi kehanaunya ka na padenung wiki mi tahaga tau, taka i Ala na pemanya na i ati mi. Ganane na majaga ba na kake ya tau, da na buha manyi Ala. Lukahu kawodu 16, bajaru 15. Ulu dadi buha, ainya na guru na mapanauya na lakeda hakola, na marama PR ta hakola. Garki na au dum rama wali hada PR mu ta hakola? Dara hi kalung mana ba mu rama ha ta uma? Na hima na lakeda hakola, gama naika guga yai Ibo, na hakola yai mera ka inakan uma wiku gu wigu wine. Uli buha, yai duna pangerang pa ogalu waingu ya. Pasindiru wai de na tau na ma kehanaunya na padenung wikina, na tau na ma kehanya na pini watu abi na lade wai. Ta pulung yai, Mauri Yesusu panau papeka naha da tau Parisi, da ma kehanya na padenung wikida. Da kira wikida duda ba jeha da mpadenung. Mula ba duda ka dika da ina ama, na majawe na huru hukum Taurat. Ita wikida ka duda, ba kadaka da ka duda, da tau kalung tahaga ni Mauri. Duda mera nauda ka da pungi kapulu tuda wa, da pungi haki da paraungu. Na ma aingu ta pangadangu da, duda aingu dedi da. Jeha da ma pakalunya na patana na tau dangu. Taka da da pangada manya bolu da bana ba jeya na pada buha ni Mauri. Na ma padeni nya na wikina, jeya na paramana na tau, na ma padanya na padenung wikina. Bana keri ya na pangadang wikina. Na mikuna ban lau pakareja, tidi taha bali kalitune, da na toruku mata ihina, malingara bana kareja, taka na atina na maleru walung lai Mauri. Na malang taka, na pawuku ni Mauri, da jeme na malingara kareja. Taka na moruku perhaya da, kana lihinya na ati ni Mauri, diraka piakuna, bana panauda, bana patutu taji dai Mauri, na pata da na ma da kalung. Amin. Malaka ta habayang. Hili yaga maka nia ma huhu anamu o Mauri, bampa oha pamalangu ya na ngaramu. Manga meka patingi ya, parangu ya na lipulungum tarahinaya. Woga maka namu kalua, kama peku maka, dang abi ma kehanaunya na padenung wiki mania ma hatau-hatau. Pada buha mi na tau na manyeranya na ma kehanaunya na padenung wikina. Na lipulungumu ya mapamalangu ka mpamula madu ga me ta ati mania ma hatau-hatau. Ka na peku dadi balang ta murku ma. Mula ni Mauri Yesus jeka dika na pamani ma. Amin. Ulu dadi buha, dedi nau na ka na renungan tarahinaya. Abi bula kini ba mi like, subscribe, jeka ba mi pabar nya ta uli mi. Jeka tau mi nau, mera ka ina ka ba mi wewar nya na pulung nya mi jeka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalala mi.